Хүндэтэ манай радио шагнагшад! Би «Буряадай үзэмжэтэй газарнууд эдир репортёрнуудай нюдөөр» гэһэн түсэлдэ оролсоод, 10 хоногой һуралсал гарааб. Хяагтаһаа гараһан эрхим бэрхэ хүнүүд, агууехэ сайн зам, буддын шажанай хүгжэлтын эхин шата болон бусад һонин хөөрөөнүүд манай анхаралда үгтөө. Ойлгоһон мэдэһэнээ өөрынгөө үетэндэ түрэл хэлэн дээрэ дамжуулха элдэб арганууд тухай мэдэжэ абаабди. Мүнөө би танда Хяагтын нютагай солотон, Буряадай түрүүшын хамба, түрэл арадта шажанаа үргэхэ, дэлгэрүүлхэ эрхэ олгоһон Дамба-Даржа Заяев тухай хөөрэхэмни. Бандида хамба лама Дамба-Даржа Заяатын абагад угтан, Россиин буддын шажантай түрүүшын дээдэ толгойлогшо юм. Ерээдүйн хамба 1702 ондо ноён Сахалуугай Заяатын гэр бүлэдэ Отсон хаан нютагта табадахи үреэн боложо мэндэлээ. Энэ угайхид 1696 ондо Монголһоо нүүжэ ерэһэн байгаа. Дамба-Даржа Заяев 11 наһатай байхадаа, 13 наһатай Баатар, Бухлай гэжэ хоёр нүхэдтэеэ хони адуулжа ябаа. Шажанай ном һургаалда орохо хүсэлтэй ябаһан гурбан нүхэд 1713 ондо Богдын хүреэн зорижо гарабад. Тэдэ хүбүүдые Монголой ехэ лама угтан абаад, буддын номнол, үзэг бэшэг заажа эхилээ һэн. Тэрэ үеэр ехэ түргөөр халдабарита үбшэн тахал таража эхилбэ. Үндэр түрэлтэ Богдо гэгээнэй зарлигаар эдэ хүбүүдые дасангаа ябуулба. Тэдэнэй ябахатай сасуу баруун хойто зүгһөө гэнтэ шанга һалхин буужа, сахилгаан сахилжа, залин буухадаа, шулуун барималые бута сохибо. «Энэ юун болобо гээшэб?» гэһэн асуудалда Богдо гэгээн харюусаба: «Энэ Халхаһаа ерэһэн нэгэ хубараг Чойжол сахюусанай хубилгаан мүн. Тиимэһээ минии зарлигта уурлаад, сахилгаан жадаар хэһээбэ». Түбэдэй Лхасын Балдан Брайбун дасанай Гомон таһагта 7 жэл соо Дамба-Даржа Заяатын һурахадаа, Далай ламатай харилсаатай байһан юм. Буддын һургаал 20-30 жэл соо шудалхадаа, бүхы ёһо гуримаарнь шалгалта барижа, Панчен Богдоһоо гэсэлэй, гэлэнэй санаар абаһан, Бандида хамба ламын шобхо оройтой шара малгайда хүртэһэн байна. 1731-32 онуудта Заяа лама Буряадай түрүүшын дасанай һуури Эргэ Бүргэ гэжэ газарта Балдан Брайбун дасан тогтоогдохо тухай хэлээ. Лама хубарагуудай 150 хүн болоходонь, тоонь баталагдаа. Хуулита албанһаа, баалалтын ажалһаа, элдэб түлбэри ялануудһаа ламанарые сүлөөлхэ тухай хэлсээ хэһэн габьяатай. Дасан бариха тухай гуйлта үндэр түрэлтэ Хоёрдугаар Екатерина хатанда эльгээгдэжэ, 1733-35 онуудта Хилгантын дасанай барилга хэгдээ. Һүзэгшэдэй, арад олоной гуйлтаар Дамба-Даржа Заяатын энэ дасанай шэрээтэ болгон һунгагдаба. «Энэ бүхы ажалайтнай түлөө юугээр таниие шагнахаар бэ?» гэжэ үндэр түрэлтэ Екатеринын һурахада, «Бандида хамба лама гэһэн нэрэ зэргээр», гэжэ харюусаа. Тиигэжэ 1764 ондо Хоёрдугаар Екатерина хатанай зарлигаар Орос гүрэндэхи буддын шажантанай дээдэ толгойлогшо Бандида хамба лама гэһэн нэрэ олгогдоо. Буряадай эгээ түрүүшын Бандида хамба ламаар Дамба-Даржа Заяев тодороо. 1766 ондо энэ дасан арамнайлагдажа, Балдан Брайбун гээд нэрлэгдээ. Иимэ үндэр бодолтой, эрдэм ехэтэй, Бурхан багшын номнол арад зондо хүргэһэн Дамба-Даржа Заяевай намтартай тобшоор танилсуулга Алтана Будаева үнгэргэбэ. Агаарай долгиндо дахин уулзатараа баяртай.